Buha, para gabalo, deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Pada ko batarang ya na pulu ni Mauri mala deka ta habai. O Mauri ni malangu i maka pamudutu ma, pamujawa ga ma talara moko ma. Na pulu mumu ya kadika na pahawaila ga me na ati ma, mama nama kia na pabuha mu. Tulu ga ma ta pahalaku ya na pulu mumu. Amin. Oda buha, na pulu na parangu tarahna ya, wala ta renungan Wasiat na judulna, Bana jawa da Mauri, mera na na wua mata. Ita da ta buku Ulangan kawo 32, paja 10, nama wina na lingu. Na kaworunya, na ninar na mata, bana jawa ya, mera tau bana jawa ha da wua mata. Oda di buha, na paai na panamu ni Mauri la di labo ya ta moko da. Iyaleka na paita da ta lolu nya nusa. Mana pangera waina i ala ama mera na wata dula, nama dama ai mu mera na, nama lali pakaluai. Na padau mu, nama lali madu mu, pinu pa paharaina, na tau nama amau. I ala ama nama patakanya na paai, na panamu. I ala ama nama pabalala ya na torara. Taka na rada pawan. Mera na na wua mata na bana jawa. Tano yala na ka pana buhana na torara, na ko balala. Iyaleka na mapataka ni no yin karitu. Mana manyerana na tau na mahajalu. Mana mati te herika. Dumana na doku jala na torara na pinta. Oda buha, duta tama jala deka takir. Nampa dowi ya na doku na jala. Utu di kimeu, dana tau de tangana da doku da jala. Takana wode ya na ngah matuana, mana oli da ta lalu mu. Tahaga ni Mauri uta torara, mera na na wua mata manaka na pajawa. Na paputi pangala, na patau na ati. Mula na pana buha, mula na noka, paatina, na paai, na panamu ni no. Patakanya na huru na pata da na makalu. Pahalaku ya na moko na mamana. Na tompa bata pahalaku ya na pata na mdampa dena. Tawang haga kadeka na haduka haru. Mauri da iya nga pahala meha mana da. Dai muna pana tulu da ta dadu moko. Paai, panamu muna, dai muna pana karahan. Bana jawa da mera na na wua mata. Amin. Mala deka ta habai. O Mauri ma pon langu gina ngara mu pamujawa ga ma talara moko ma. Na langu na ma pabetang talara moko ma. Taka mudutu daki mujawa ma mera na na wua mata na pajawa pakalu. Mata ka ma pamalangu gina ngara mu talara moko ma na ma aigu wili. Mera na ka pamujawa ga manyema mera mu na wili na na wua mata. Amin. Da buha de no na pulu na parangu tarahna ya. Mala deka ta like, subscribe, ta badu da da ta ulu tang.